ꓐꓶꓽ ꓒ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓜꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ꓾ ꓕꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓥꓴ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ꓾ ꓐꓶꓽ ꓦ ꓐꓬꓱꓻ ꓡ ꓡꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓞꓳ ꓶꓻ ꓚꓳ ꓡ ꓡꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓠꓲꓽ ꓒ ꓤ ꓔꓯ ꓠ ꓛꓴꓽ ꓓꓰꓽ꓾ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓔꓯ ꓠ ꓓꓵꓽ ꓠ꓾ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓴꓸ ꓡꓳ꓾ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓗꓴꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓛꓵꓼ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓳ꓾ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓴ ꓖꓴ꓿ ꓐꓬ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓫꓸ꓾ ꓔꓬ ꓢ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓢ꓾ ꓔꓲ ꓒꓯꓼ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓡꓳ꓾ ꓕꓲ ꓦ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓢ ꓜꓽ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽ꓾ ꓢꓴ ꓛꓰ ꓡ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ꓾ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓘꓰꓽ ꓐꓵ ꓟꓬꓽ꓾ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓟꓬꓽ꓾ ꓫꓵꓸ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓗꓪ ꓙꓶꓽ ꓡꓳꓸ ꓓꓰ꓾ ꓦ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓚꓬꓹ ꓓꓰ꓾ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ꓾ ꓟꓴꓽ ꓑꓸ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷ꓾ ꓐꓬꓽ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓖꓸ ꓗꓪ ꓫꓵ꓾ ꓥꓪꓸ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓫꓵ꓾ ꓮꓸ ꓠꓬꓹ ꓐꓲꓽ ꓡꓲꓽ ꓦꓯꓸ ꓛꓳ ꓑꓸ꓾ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓞꓳ ꓖꓴꓽ ꓢꓴ ꓛꓳ ꓑꓸ꓾ ꓮꓸ ꓠꓬꓹ ꓟꓴꓽ ꓔꓯ ꓦꓯꓸ ꓟꓽ ꓙꓴ꓾ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓒ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓚ꓾ ꓮꓸ ꓠꓬꓹ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓦꓯꓸ ꓑꓷꓼ ꓢꓯꓼ꓾ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓞꓳ ꓛꓵꓽ ꓢꓯꓼ꓾ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓗꓴ ꓚꓵ ꓓꓯ꓾ ꓳꓸ ꓑꓸ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓔꓷꓹ꓾ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓗꓴ ꓚꓵ ꓓꓯ꓾ ꓳꓸ ꓑꓸ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓖꓪ꓾ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓗꓴ ꓚꓵ ꓙꓽ꓾ ꓳꓸ ꓑꓸ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓐꓵ ꓙꓽ꓾ ꓕꓳꓽ ꓐꓽ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓙ ꓫꓱꓹ ꓕꓯ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓛ ꓗꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓢꓲ꓾ ꓶꓽ ꓙ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓙꓰ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓲꓹ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓣꓱꓽ꓾ ꓠꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓖꓯ ꓡꓯꓼ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ꓾ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓖꓪꓸ ꓖꓪꓸ ꓑ ꓙꓽ ꓓꓴ꓾ ꓳꓸ ꓓꓵ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ꓾ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓶꓽ ꓞꓲ ꓚꓵꓹ ꓟ ꓬꓯꓼ꓾ ꓜꓻ ꓜꓻ ꓕꓲ ꓡꓴꓽ ꓚ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡ꓾ ꓟꓶꓼ ꓡꓯꓸ ꓮ ꓠꓬ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓲ꓾ ꓟꓽ ꓗꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓞꓰꓹ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓴ꓾ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓜꓻ ꓟꓶ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓞꓰꓹˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓛꓲ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓻˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓛꓲ꓾ ꓧꓳꓺ ꓠ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ꓾ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ꓾ ꓡ ꓫꓰ ꓛꓴꓽ ꓠꓽ ꓛꓶꓻ ꓟꓽ ꓛꓵ꓾ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓑꓴ ꓛꓵꓽ꓾ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓜꓲ꓾ ꓢꓶꓹ ꓢꓶꓽ ꓧꓳꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ꓾ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓡ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓬꓰ꓾ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓒꓵꓽ ꓕꓽ ꓫꓸ꓾ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓕꓽ ꓡꓱꓸ꓾ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓱꓻ ꓟꓽ ꓮ꓾ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓮ꓾ ꓠꓴ ꓗꓳꓺ ꓓꓱꓽ ꓠꓽ ꓠꓱꓸ ꓦꓶꓽ ꓧꓶꓽ꓾ ꓫꓵꓻ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓡꓲꓸ ꓖꓶ꓾ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓪꓽˍ ꓟ ꓘꓷꓹ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ꓾ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓟꓴˍ ꓟ ꓓꓯ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ꓾ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓟꓲ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓪˍ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓢꓲꓹ ꓖꓳ ꓡꓽ ꓘꓶꓽ ꓞꓳꓹ ꓙꓵˍ ꓟꓲ꓾ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔ ꓟꓽ ꓙꓵ꓾ ꓢꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓣꓱꓽ ꓖꓴ ꓟꓬꓽ꓾ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓬꓽ꓾ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓕꓳ ꓡ ꓧꓪ꓾ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓧꓪ꓾ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓴ꓾ ꓢꓳ ꓒ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓵ꓾ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓫꓳ ꓢꓴ ꓙꓵ꓾ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓕꓽ ꓫꓱ꓾ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓫꓱ꓾ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓷꓹ ꓙ ꓛꓲ꓾ ꓖ ꓡꓱꓽ ꓢꓲ ꓓꓱꓽ ꓥ ꓒꓳꓹ ꓓꓴ꓾ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓝꓴꓲ ꓶꓻ ꓥ ꓞꓰꓹ ꓓꓴ꓾ ꓮꓸ ꓞꓳ ꓐ ꓠꓲꓽ ꓠꓲꓽ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ꓾ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓘꓶꓹ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ꓾ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓓꓰꓽ꓾ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓜꓽ꓾ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓟꓶ ꓶꓻ ꓞꓰꓻ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓣꓱꓽ ꓟꓶ ꓶꓻ ꓡꓱꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓳꓻ꓾ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓱꓹ ꓟꓳꓻ꓾ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ꓾ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓽ ꓚꓬꓹ ꓒꓰꓼ꓾ ꓐꓬꓽ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓣꓱꓺ ꓐꓴꓽ꓾ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓼ ꓐꓰ ꓫꓴꓽ꓾ ꓒꓵꓽ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓜꓽ ꓖꓴꓽ ꓡꓯ꓾ ꓟꓲꓽ ꓣꓵ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓜꓽ ꓟꓶꓼ ꓡꓯ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓓꓻ꓾ ꓦ ꓟꓯꓸ ꓟꓯꓸ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓪ ꓓꓻ꓾ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓬꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ꓾ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓞꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ꓿